Lơi uănh bri, lah ma kơl du nar, mbơ̆ yeh yăl, nkoch ăp neh. Ndri ma kơl du nar. Lah ăn ndơ, ta đei mbơ̆ nkoch ăp neh đŏng. Yor nar aơ ăn he blau tâm rnglăp, ăn blau đŏng nô. Tơlah he mâu blau tâm rnglăp ai, mâu dơi jêng mâu tâm rnglăp ai. Ăn he sông tâm rnglăp. He Bunong lah bri sa, ƀon gŭ, ndrơm kuăl. He ta aơ jêng du ƀon, jêng du rnăk sa, ăn he tâm kuăl, tâm kơl, tâm têk ndri. Ƀă prêh, ƀă tih, ƀă gĭt, ƀă mâu gĭt, ƀă lah rluk, ƀă vât, ăn he tâm kơl, lah he tâm ngăn. He saơ prăm knŏng ti, he tâm tum mpang ti. He đă đŏng rih jêng he phung chroh ta ngih ngăk. Ƀă gĭt, ƀă mâu gĭt, ƀă he lah păng vât, ƀă mâu vât, ƀă văng kăp lăp sa hao, ƀă mâu văng lăp sa hao, ƀă blau, he lah păng lă kan, jêh ƀă mâu blau. Khân ay uănh tâm prăm sĭt ta jay, ƀă ai trong phung chroh he tâm ngih ngăk, ăn he tâm têk ndri, rih jêng play văch ma têh, tâm du rnglay săk, tâm Kôranh Brah. Amen. Ri đŏng, prăm rnglay tây, jêng du mpang tây. Lĕ ngôi phung chroh he, êng êng bunuyh, he jêng nguay tâm Kôranh Brah. Nây yor nau tâm rnglăp he. Tơlah he uănh jêh ma luh bơh ngih Brah aơ, I don't know you. You a different family, this is my family. Mâu kơt ri, your family, yor bu rnăk sa păng rnăk sa he, ăn he tâm uănh yor, tâm têk ndri. He chroh gưl pe. Gưl pe đŏng, phung chroh văch ma têh tâm Kôranh Brah, văch ma têh tâm nau ma păng. Ndrel gŭ ma păng. Klach yơk ma Kôranh Brah. Tín đồ lớn mạnh trong Chúa là lớn mạnh trong sự kính sợ Chúa. Ngih Brah jăk bôk jêng nơm bu kơt nây ăn bu ăn nô. Klach ngăn đah Kôranh Brah. Mâu ôh klach đah Kôranh Brah răm jêng răm ti. Saơ băt ma he saơ uai ka nê kŏng ti. Ntơm mâu saơ păng nê uănh phon păng thơ bơh. Ndri mâu saơ păng ri. Jao ngih aơ. Yeh, păng hăn jêh. Ri ƀă năng ai lăng ndri ma tât. Păng ta ri ngăn ndri. Mơh đăm mian gŭ ta nkoch bri. Ê ra nê nkoch bri rnăk sao, hên nkoch bri lă kan. Hên nkoch bri lă kan, ri păng lĕ gĭt jêh nau nkoch bri lă kan êng, nkoch bri rnăk sa êng. Jêh nau klach yơk ma Kôranh Brah. Mâu ôh he saơ lah hăn ta ngih Brah dơm, bu he lah ƀư nê nê, he lah păng, Yuan ta lah. Đến hội thánh chúng ta chỉnh tề, chỉnh tề thờ phượng, chỉnh tề đi đứng, ở nhà, ở đâu đó làm gì, chúng ta không cần kính sợ Chúa. Dù chúng ta làm như vậy bao nhiêu, nhưng đức tin chúng ta không bao giờ lớn mạnh. Tơlah he ƀư knŏng ta ngih Brah, he ƀư lah ƀư, he lah ay ma chroh Phật lah. He ta yơk ma Kôranh Brah tâm ăp nar he bunuyh. Yor ri he saơ trong 43. Lĕ ngôi bunuyh, hay là lĕ ngôi bunuyh dŭt nau klach, jêh ri geh âk nau mbên khlay luh bơh ma phung kôranh oh mon mbơh. Tâm nau Yuan lah mỗi người đều kính sợ vì có nhiều sự kỳ phép lạ làm ra bởi các sứ đồ. He saơ ta lĕ ngôi bunuyh dŭt nau klach. Tơlah kơt nây uănh tâm du sĭt nau Brah Ngai, Kan Oh Mon kô̆ 5, bơh trong 10 nê, tât 11. Ta nây he saơ nau rêh jêng phung chroh rơh nê. Pêtrô, i ta nây, Saphira, nây Anania, ur sai khân păng. Geh đŏng i ndơ tăch mir tăch bar khân păng. Nhôt ma kôranh nơm nti Pêtrô he ri. Măng lah, i du rnoh nê hôm êng săn ta jay. Kôranh nơm nti Pêtrô lah: Hơi kônh, yŏng di rnoh may kơt aơ, kônh Anania? Mâu. I kơt nĕ dơm lah, he tăch lah, ma nê 100 triệu mâu lah. I tăch ta ri 300 triệu. Ngăn nê bu nê nê. Ok, lah may lah nê nê ri. Lah may mâu Kôranh Brah. Tâm nuih n'hâm kôranh nơm nti Pêtrôs gĭt jêh nau nây tâm Kôranh gĭt 300 triệu. Ri di lah nhhơr tâm jêng 30 triệu mâu di bơh. Nhhơr tâm 10 triệu mâu jêng, mâu jêng rnăk sa Saphira Anania. Rih rŏng nơm khât chôt ta nây nơh. Bar măng ri, jêh ri ur păng, rnhăk rnhăk păng bơh ri. Mâm lah mre ta kôranh may, nơm nti may? Ayăn rnăk sa, ayăn du ai, nau mrôh nê. Kôranh nơm nti Pêtrôs, mre du ai. Prăk ayăn tăch mir nê? Kăt nĕ dơm lah. Du kôranh nơm nti lah, ê lah, kăt nĕ lah, ê mrôh Kôranh nê. Ri ma lah kăt nĕ dơm lah, khât i ur dơm. Bơh mâu kơt nây yơh, phung chroh. Păng mâu mbên dơn yơh nây, ăp nar, ăp năm. Knŏng du tât tâm nau Brah Ndu ngơi. Kơt ma nti phung chroh, văch ma têh tâm Kôranh nê. Dăn ta du kơl phung chroh nê. Ngih Brah he. Ăn he tê gĭt, mbu he jêng ngih Brah Ndu. Răk trong 11. Kan Oh Mon kô̆ 5. Răk 11 Brah. Lĕ rngôch ngih Brah Ndu dŭt nau klach ngăn. Nđâp ma phung nau ngih nau ngơi. He saơ tâm nau Brah Ndu ngơi, lĕ rngôch phung ngih Brah Ndu dŭt nau klach ngăn, nđâp ma phung tăng lư nau nây tâm ban nê. Mâu knŏng tâm ngih Brah, tơlah nau Brah Ndu ngơi, nau tât tâm ngih Brah Ndu, Israel, bri Mi, bri Việt Nam, mâu lah tâm châu Á, tăng lư nau tât ta nây. Jêh ri lĕ ngôi phung nây, pa jêh ri. Nar aơ ta năp Brah Ndu, Yêsu Krist kon Brah Ndu. Mbu phung chroh he jêng ta năp Kôranh Brah? Di lĕ gâp jêng phung chroh văch ma têh tâm Kôranh Brah mâu lah mâu? Dăn he mbơh sơm dăn Kôranh Brah kơl, ăn he jêng phung chroh văch ma têh tâm Kôranh Brah mâu knŏng nar aơ yơh. Dăn nau văch ma têh tât nar Kôranh Brah Yêsu Krist he bơh văch. Dăn nau Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist kon, Brah Huêng Ueh, gŭ ndrel lĕ rngôch phung chroh he. Amen. Dăn he dâk lĕ rngôch, he mbơh sơm.